ما في. ما في. كيف انت ما في شي؟ ما في. كل كلام في هذا ثلاجة. ما في. كله رياض، جيب هذا. كله رياض. رياض؟ ايه. ايش فايدة رياض؟ كله جيب رياض اول هذا. اول؟ ايه. كم؟ 10. ما في 10. والله كلام 10. ما في شهادة. 10. واحد صندوق. ايش واحد صندوق؟ كم جيب؟ 20، ها؟ خلاص. يلا. جيب 10، انا جيب فلوس كله. Ayan guys, oh, talon-talon pa guys, oh. اليوم في كل هذا ما في تونة. ما في. شوف ما يجي.